En üđer Aart, en Grat tö maakin, es me Beri. Dit jit Beri. En dit es Beri me Sultaninen. Bifuar dit tö salev, dat dit wat es. Dit es uk taacht fuar üđer Saaken, sa üs me Iartapeln en forskelig Remouladen skel em dit uk me maaki. Fuar Berigrat skel dit Weeter en bet warem wiis, dat di Kuurn en bet lechter ofkum. Ik liiv, dit es uk gur fuar Bokweetengrat. En da haa wü jit di Haawergrat. Di Haawergrat skel em en bet ofkööki. Di Haawergrat uur üs di üđern uk me 1 Liter Weeter maaket en jen Pöös fan di diar Sultaninen, dat em bet se en smak ken, wat di Forskel es. Nü genöögt et dach en Skür, wan di Haawer sa temelk boowen swumt. Wan et Weeter ek muar boowen üp swumt, wan et jen Grat uuren es. Uk üüs Berigrat fair en bet Temperatur. Uk di Berigrat gair en bet lechter of, wan et bet warem fair. Wan em dit warem maaket, da binj di Kuurn dit sa bet töhop, da jeft et sa'n Aart fan Pöding. Dit es fan Haawer. En dit es di Pöding fan di Beri. En bet harter es di fan di Haawer. En dānen tau Pöding haa ik nü üp min Teler smeten. Dit es Haawer, dit es Beri. Diar boowen üp kumt min Bokweetengrat, diar ik ek ofkööket haa, en da röör ik jam sa bet töhop. Smakt gur. Jaa, luki, dit es gur. Min Bloom haa ik fingen, min Kröl haa ik fingen tö Gebuursdai, di leest Mondai her ik Gebuursdai. Jaa, deling es Sendai. Bet Leecht. En dit es nü üüs Pöding en Grat töhop röört. Dit ken em nü gur sa haa. Smakt gur. Me 18 Man, kostet ek fuul Jil. Em ken forskelig maaki, forskelig Früchten ben, forskelig Kuurn. Smakt aleweegen bet forskelig, wan et warem maaket es, wan ek. Probiari et. En mesken maakest dü uk jens en Video, wat dü maaket heest. Faarwel.